La planificación familiar permite decidir el número de hijos que quieren tener y el tiempo entre cada embarazo. Existen métodos anticonceptivos que son seguros, como los definitivos, que son la ligadura de trompas o la vasectomía en los hombres, y los métodos temporales como las píldoras, el anillo vaginal, el implante subcutáneo, dispositivos intrauterinos, inyecciones y condón. Recuerden, la seguridad de la opción escogida depende de varios factores del uso correcto del método. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü akatajiraakat shikii süchon wane wayuu, aa'inmajiraasat süpüla nnojolüinjatüin pejeewain süchon sümüin. Eesü kepisü, eesü türa emiraluushikat, eesü türa e'itaanakat sa'aka süsha, otta eesü wattajaale sukuaippa. Che'ojaaka ne'e sürütkaain tü jietkat, jüneeküinjatü tü kee'ireekat jaa'in süpüla jükatajirüin jikii jüchon. Tü che'ojaasü süpüla nnojolüin tü ayuulin pejeewa tü jietkat müinka jaa'inmajiraale. Tü jünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.